Karai Kasang a chyeju hte e KBC mu na nsen hku nna, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu ai majaw tsam la ai kawmiti hpe chyeju dum ai hta n-ga, hkap madat nga ai nu wa hpung masha jinghpan yawng hpe mung, ndai shara kaw nna, hkungga jaw kabu gara hkap tau la ai law. Dai ni na mungga hpe Nawngbat shata chyeju dum ten rai nga ai majaw, chyeju dum ai lam ngu ai ga baw hte tsun ngun jaw mayu ai hku re, tsun mayu ai hku re. Chyum ga npawt hpe langai gaw Shakawn Kungdawn laika 116 kaji lahkawng, lahkawng gaw, Ehpesu laika daw kaba lahkawng kaji manga hte Npawt Nhpang laika daw kaba 12, lahkawng, ndai chyum ga ni hta npawt nna, chyeju dum ai lam ngu ai ga baw dat nna, tsun mayu ai hku re. Nambat langai hta e, chyeju dum ai ngu ai hpa rai ta? Dai ni anhte chyeju dum ai lam hpe anhte myit yu ai shaloi, chyeju dum ai ngu ai hpa rai ta ngu ai hpe anhte myit yu ra ga ai re. Dai hta e, langai hku nna, jaw ya lu ai wa, jaw ya ai, lai lai hku nna lu la ai chyeju ngu ai hpe ndai Ehpesu laika daw kaba lahkawng kaji manga hta mu lu ai hku re. Tinang n hpyi ai, tinang n shakut ai, tinang hpa hku nna mung myit mada ai i, n myit ai hpe lai lai lu la ai i, grace ngu ai hpe tsun mayu ai hku re. Ndai hpe anhte, ndai Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika hta e anhte mu lu ai. Ndai laika hta e anhte yu ai shaloi e, chyeju hte sha anhte hkye hkrang la hkrum ga ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai re. Rai nna, dai ni ndai hpan chyeju gaw anhte hpa n shakut ra ai, anhte lai lai hte anhte lu la ai chyeju re ai majaw, ngai kaw na gaw ndai hpe lai lai chyeju ngu nna tsun mayu ai hku re. Ndai hpe sara kaba ni law law mung shaleng ga ai i, ndai chyeju hpan lahkawng nga hta ndai grace ngu ai chyeju ndai gaw, hpa kadai n shakut ra ai, hpa mung n myit ra ai sha Karai Kasang kaw na san san re ai chyeju hte anhte hkam la ai hpe tsun mayu ai re. Dai majaw Karai Kasang a chyeju san san hte anhte hkye hkrang la hkrum ga ai, ngu ai gaw, anhte ging dan na n re, yubak mara lu ai, anhte shakut na mung n re, rai timung, Karai Kasang gaw hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte hpe jaw ya ai, ngu ai hpan chyeju ndai re. Bai na lahkawng gaw, jaw ya mayu ai ga sadi chyeju kumhpa lu la hkra, hkan sa shakut ai hku nna lu la ai shaman chyeju kumhpa, ndai gaw blessing ngu ai hpan kaw rawng ai hpe anhte mu lu ai hku re. Npawt Nhpang laika daw kaba 12 kaji lahkawng hta, Abraham hpe Karai Kasang shaman ya lam tsun ai, nang hpe amyu kaba shatai na, nga nna, nang hpe shaman ya ni hpe shaman ya na, nang hpe amyu kaba shatai na, mayat maya shangun na, law htam shangun na, nga nna, shaman ya ai, shaman ga rai nga. Ndai hpe anhte yu ai shaloi e, Abraham gaw ndai shaman chyeju kumhpa ndai ga sadi hpe lu la ai rai timung, shi lama Karai Kasang myit awng sharawng ai hku asak n hkrung mat ai rai yang, shi hkam la lu na n mai byin wa ai hku rai nga, hkulut mat lu ai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw ndai hpe shi a kamsham ai hku nna, kamsham ai hte hkan sa ai hku nna ndai chyeju hpe lu la ai, ngu ai hku nna anhte mu lu ai hku re. Dai majaw ndai blessing ngu nna tsun ai shaman chyeju ndai gaw, anhte mung lawm ra ai, Karai Kasang jaw ai ga sadi hta anhte mung shakut ra ai, ngu ai hku nna anhte chye na mai ai hku re. Dai majaw gaw, dai hpe ngai hku nna gaw, kumhpa, shagrau kumhpa chyeju i, lama ma galaw ai majaw lu la ai, shagrau ai, hkam la lu ai chyeju kumhpa hku nna, shagrau kumhpa hku nna shamying mayu ai hku re. Dai majaw, dai ni ndai gara chyeju hpan mi lu la ra i, gara chyeju hpan lu la rai tim, anhte chyeju dum ai ngu nna tsun ai shaloi gaw, Ga Shagawp laika daw kaba masum kaji masum hte mali hta, chyeju myit hte kangka re ai myit hpe hkum kau da, dai hpe na du hta gali da u, na kraw lawang lungpa hta tawk ka da u, nga nna mungga hta, ga shagawp laika hta tsun da ai hte maren, ndai chyeju dum ai lam, chyeju dum ai lam gaw, langai hta e, hkam la lu ai lam hpe sakse madun ai lam rai nga. Anhte hkam la lu sai, rai timung, anhte sakse n madun ai rai yang, mi she lu ai re, n lu ai re, n chye, anhte shara ra gaw, anhte lama ma karan kachyan ai shaloi, anhte nkau kau gaw, masha nkau kau hpa byin chye i nga yang, lu la rai tim, a katsi nga, lu la sai i nga mung, a katsi nga, re ni law law nga hkrai nga. Dai hpe ya ndai, chyeju dum ai ngu jang gaw, lu la sai nga jang, lu la sai, kabu gara ai myit hte lu la sai lam anhte tsun ndau ai lam, sakse hkam ai lam rai ma li ai. Bai na lahkawng hta hkam la da sai chyeju ni a ntsa e, lit la hparan ai lam re, chyeju dum ai ngu ai lam hpe yu ai shaloi gaw, ndai tinang lu la da sai, ndai hpa baw chyeju rai timung, ndai chyeju ni mahkra ntsa e, lit la ai. Ga shadawn ai dusat yam nga lu ai, dusat yam nga lu yang, atsawm gawn lajang ra ai, tsi lajang ra ai, nkau mi dusat lu nna, myit mada ai sha, lam hkan e tinang a dusat si mat jang ai, yu pyi n yu ai, kadai na re pyi n chye, kabai kau di dai hku, manam shagram di tawn da re ni law law nga i, dai majaw gaw, chyeju hkam la da sai chyeju ni hpe grau nna, law htam wa hkra grau nna, kaja wa hkra, lit la ai, hparan ai lam lawm ai, dai chyeju dum ai lam hta nan. Dai majaw, masum hta gaw, tinang hkam la sai chyeju ni hpe bai karan ai lam re ai i? Anhte chyeju hkam la sai, rai timung, anhte karan kachyan ai lam n nga jang, chyeju dai gaw, shara mi sha ing ung rawng nga nna, chyeju e nhtang, nhtang de kawa lu ai hku rai nga. Dai majaw, chyeju gaw hkam la jang, hkam la ai hte maren, masha law law hpe karan kachyan ai, ndai chyeju karan kachyan ai ndai nan, Karai Kasang a kabu gara shiga htawn tsun ai lam rai sai. Anhte mungga hku nna n htawn tsun ai rai timung, Karai Kasang a mungga hku nna n htawn tsun ai rai timung, kamsham ai masha langai mi hku nna, ndai tinang hkam la ai Karai Kasang a chyeju ni hpe e karan kachyan sai nga jang gaw, dai nan mungga htawn ai, dai nan sakse hkam ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai chyeju dum ai ngu ai lam ndai gaw, karan kachyan ai, tinang lu la ai chyeju ni hpe karan kachyan ai rai nga ma li ai. Bai na daw masum hku nna gaw, chyeju dum ai sak hkrung lam gaw, ndai masan maseng re chyoi pra ai sak hkrung lam hpe manu shadan ai lam re. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 3 hta anhte hti e shaloi e, ndai chyum ga kaw e, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 3 hte 4 kaw hti e shaloi hpe, amu n san n seng ai yawng hte nammak lawhpa ai hpe nanhte hta e ga pyi n shamying u ga, dai lam gaw chyoi pra ai ni a matu sut nga ai. N-gun, n-sun n-ang re ai ga, kanhta n-lem ai ga, shatu shakra ai ga mung n tsun ai sha, shakawn kungdawn nga u ga. Ya ndai chyeju dum ai masha ni a asak hkrung lam gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai ni a asak hkrung lam gaw, ndai masan maseng re ai, chyoi pra ai hku nna asak hkrung ai ndai, dai hpe grai sharawng ai i? Dai majaw, ga kanhta n tsun ai, mani hpa tsun yang pyi kanhta hku nna n tsun shaga ai sha, tsawm sha, tsawm htap ai hku nna, kasi la mai ai hku nna, tsun shaga ai lam hpe mu lu ai hku re, ndai Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika hta mung, dai hpe anhte hpe tsun da ai hpe mu lu ai hku re. Bai na, kaji lahkawng hta e, tinang a asak hkrung lam lu malu yawng hpe Karai Kasang a matu jaw ya gwi ai, shakawn kungdawn laika daw kaba 37 kaji 5 hta na a lam Yehowa hpe ap ya u. Ya masha law malawng, kamsham ai ni law malawng, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu jang, ndai asak hkrung lam hta hkawm lu ai hpe shanhte grai myit dik tum ai, grai kabu ai i, Karai Kasang a matu jaw ya ai i, dai hpe grai myit dik tum ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai KBC Ginjaw hpe yu dat ai shaloi, alu bang mayu ai, alu bang kam ai hpunau ni, alu bang kam ai hpung sha ni, kanu kawa ni, myit su ni, law law nga ai majaw, dai ni ning re, grai hkyik hkam ai hku na, ndai dum nta ni, wa hpang ni gaw nna, dai ni KBC sasana magam bungli hta, sinpraw de sa ga nga yang, sana de sa ga nga yang, gara de hpa baw galaw ga nga yang mung, ning rai na, jaw ya ai, i, tinang a asak hkrung lam yawng hte tinang lu malu yawng, Karai Kasang a matu jaw ya mayu ai ni a majaw dai ni, Karai Kasang a sasana magam bungli KBC Ginjaw grai galu kaba wa ai lam sakse nan rai nga ma li ai. Dai majaw, ning rai jaw ya ai KBC hpung shawa ni yawng, jaw ya ai ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai hku re. Bai na masum hta e, Karai Kasang a chyeju hpe sumru yu let, Karai Kasang hpe gara hku nna daw jau na, ngu ai hpe tut nawng myit nga ai ni re. Dai Shakawn Kungdawn 116 kaji 12 hta e, Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju hpe ngai kaning di dang wa lu na rai ta? Ndai Shakawn Kungdawn laika kaw dai mu ai i. Dai majaw, Karai Kasang shi tinang hpe jaw ai, shi hpe jaw ai shaman chyeju ni hpe shi gaw galoi mung sumru nna, ngai Karai Kasang a matu gara hku ap nawng na, gara shara kaw shang lawm na, ngu ai hpe, dai masha wa gaw i, ndai chyeju dum ai asak hkrung lam hta hkawm sa nga ai wa gaw, galoi mung dai hpe myit taw nga ai hpe, anhte mu lu ai hku re. Ndai Shakawn Kungdawn sara wa tsun da ai hte maren, ding yang, tinang a myit masin mahkra, tinang a asak hkrung lam mahkra hte, ning ai na, myit taw ai, myit taw ai majaw, hpa baw ra ai i, gara kaw hpa baw ra ai, galoi mung sagawn ai i, sasana galaw na matu sagawn ai, sagawn na ya, dai ni anhte ginra, anhte buga ndai de, anhte hte hpa n daw ai, hpa n seng ai sasana ni i, sana ka na masha ni, du wa nna anhte hpe sasana sa galaw ai, anhte hpe shanhte a asak mahkra ap ya ai i, anhte a majaw shanhte a asak hkrung lam ni i, yawng hkra ap nawng kau ai, si na hpe n hkrit. Dai hte maren dai ni anhte a sasana magam bungli hta mung, dai zawn re ai hpunau ni, dai zawn re ai kamsham ai ni law law anhte hta nga ai i, anhte dai ni mying hte mying n tsun lu ai rai timung, ya anhte masum ning 300 sasana, bai na daw jau sasana, wa sasana, ya anhte KBC ginjaw kaw ai, ndai dai zawn ai na, asak sum mat ai, laika sasana hta asak sum mat ai ni yawng a mying jahpan ni hpe atsawm sha matsing tawn da nna, dai ni anhte masat masa galaw da ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, ndai chyeju dum ai asak hkrung lam gaw, galoi mung tinang asak hkrung lam hpe sumru yu ai, Karai Kasang a matu ngai gara kaw shang lawm na, mai shang lawm ai shara shagu kaw shi shang lawm ai hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, kajum hku nna, hpungdim hku nna tsun yu ai hta, anhte hkum ding dek, aten shagu Karai Kasang tinang hpe jaw sai chyeju ni hpe hti sumru yu ra nga ga ai i, anhte mahkawn hti hkum 168 hta nang hkam la sai chyeju ni hpe hti sumru yu nna, asak hkrung na matu anhte mahkawn shakawn ga ai rai nga ga ai. Dai majaw gaw, anhte asak hkrung lam masha hkum shagu gaw, tinang gaja wa gara kaw hpa baw kaning re ai shaman chyeju ni hpe hkam la nga, tinang asak hkrung lam hta hkam la yu sai chyeju ni hpe galoi mung hti sumru yu ra ga ai hku re, n dum n dam rai nna n mai nga ai i, Karai Kasang a chyeju hpe hti sumru yu let asak hkrung ra ga ai. Bai na lahkawng hta, hkam la lu sai chyeju ni hpe grau nna, kaja wa hkra, law htam wa hkra, hparan chye ai ni tai lu hkra, shakut ra ga ai re. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta grau nna, anhte hkam la sai chyeju ni hpe grau nna law htam wa hkra, kaja hkra, lang lang anhte hkam la ai chyeju hpe anhte gaw myit n dik ai, n kaja n dan re, htawra zawn re, lang lang masha nkau mi, tinang a hkum hpe yu nna n tsawm dum ai, ndai chyeju n hkam la ai hku tinang myit ai, ngai gaw kadun ai, ngai gaw galu mat ai, ngai gaw lasi ai, ngai gaw hpum ai i, dai hku nna tinang hkam la sai chyeju ni hpe pyi tinang gaw myit n dik nna byin chye hku re, dai hku n re sha, tinang hkam la lu sai chyeju ni hpe, gara hku nna, kaja hkra gara hku galaw na, ngai hkum hpum wa jang gaw kaning di na, lasi wa jang gaw kaning di na, ga shadawn i, anhte hparan na lit tinang hta nga ai re. Bai masum hta, chyeju hkam la nga sai ni anhte, chyeju hkam la nga sai ni zawn, anhte bungli galaw ai lam, asak hkrung ai lam, hkawm sa hkawm wa lam, arawn alai, mawn nsam, mahkra hte anhte hkawm sa ra ga ai re. Anhte chyeju hkam la timung, n hkam la ai zawn re, mawn nsam, arawn alai, magam bungli, lai hku na anhte sak n hkrung na i, chyeju hkam la sai ni gaw, gaja wa Karai Kasang kaw na chyeju hpe hkam la sai, ngu ai hpe tinang a kraw kata kaw nan yin la nna, chyeju hkam la wa sai zawn, chyeju hkam la ai wa zawn, chyeju hkam la ai jan zawn rai nna, Karai Kasang a man e tsawm sha chyeju hkam la ai wa zawn, asak hkrung hkawm sa ga, ngu nna, ndai mungga hpe ndai hte hte hpungdim dat ai re law, Karai chyeju kaba sai.